دستت خلاص. تند بو، تند بو، دیر برد مین بازی. خوبه. تو که چینو، خو؟ باشه. پوش، پوش، پوش. درست، درست، خیلی. باشه. خب، اوسو. نه. خاطر اینی، بشی، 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 بشی. ها؟ دستت. خوت بپوشش. خو نه، زورت که پا، نه، نه، نه. یاس بجر. اوسو هم ورات ایان میرزا، خو؟ اگر راضی بی، همو وا هم باین. اسماعیل، تری خوت بری و بعد بیای؟ نه، قشنگ شدی، قشنگ درست. اوسو تری خوت تنا بری و بعد بیای؟ تو بیایی. بات بیام؟ خب، امرو تنا بات ایام، صبا نیام، هر رو خوت رو، خب. ریاضی داری؟ ها؟ ریاضی داری؟ Ve bak, ve bak, ver bana. ها. Şunu, şunu ya şu bölüm. Hangisine koyarım? Yok, ne ها. با هوش درس بخونی، باشه؟ ریاضی؟ ها، ریاضی، فارسی، املا. ها؟ ایتری هر رو خوت تنا بیای؟ ایتری؟ ایتری مدی؟ دوش خوت تنا مین مدرسه نشستی. مدرسه همیشه. سلام. یا الله، سلام. حالتون خوبه؟ سلامتین؟ خوبه؟ حالتون خوبه؟ باید تلاش بیشتر کنه و هر روزم بیاد. اینجوری نباشه که یه روز بیا، یه روز نیا. فقط دارم خاطر باش اومد، چه واش بگو، چه هر نکنه. آقا اسماعیل، باید هر روز بیای مدرسه و مرتب، غیبت نکنی اصلاً، تکالیفتم بنویسی که انشالله امسال دیگه خوندن نوشتن کامل یاد بگیری. باشه؟ دستت درد نکنه. هر روز مدرسه؟ آفرین، بله. پسر. آفرین، آفرین. زحمت کشیدی، زحمت کشیدی. دستت درد نکنه. چشم، حالا فقط بگو که غیبت نکنه. باشه. که امسال سال خوبی. یه خورده سرش کار کنی. انشالله، با امید خدا. چشم. دستت درد نکنه. زنده بمون، در خدمت. سلام علیکم. ناراحت، هر چی کنی، یا تو چی کنی، یا چی کنی، ناراحت. دیگه بارتونی، شاید بریم. خاطر داییش، هر چی که داییش، یعنی. ها، دونم خوش ناراحته. دیوار که بردن، دیوار چی؟ نه، دیوار نشه، یه سیمان ایری نامی سرش. بس دائما. یا سیمان، یا یه چی ایری نامی سر، ورداشتشون. نه، نه، باید رویم بالا. رویم اوری بالا، نخواست. خب، ایدارم بالا. بیا، حالا چی بدش. دیگه. برو با هادی. آره، کور و برا. هادی، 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 هادی. Tamam, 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 tamam. بیا، بیا، بیا. مدینه، فاطمه. اینی بده تا نه، والله، دیگه بگم چرا نرفتن. آرومونه. یه، ندارم سیت، فاطمه. نه، به کو بره. همه‌ی تازه. تو هم خوبه. ها. نه؟ نه. ترشی، اذیت ایبوم. تو چه ایپزی؟ وقت بهتره. البته. خو. مو اصلاً باید. یه خیلی خوایم. نه، یعنی نه، تو فاطمه قشنگ ایپزی. ولی وقتی دیدم. بعد یه سری بزنیم. والله ما بکنیم، نونم چی کنیم. فکر کنیم. Tezi aɣa yɛ. والله، بودن. چه دونم، یعنی خواستم بیا، امرو بیکاریم، یه روز بیکار بودم. تازه ما دویی هستی؟ نه، خودی نه. نه، خورده. تازه، مثلاً بگم. نه، ما واسه مراسم. نه، آره. نه، با هم. ما چه کنیم. اسماعیل، اسماعیل، بگو مدینه بیا ور سر گاز یه چای راست کن. بگو مدینه بیا. مدینه کرم. نه، کرم. Boga de kuyana ko tamu tema. ولی هر چه بوو، هر چه بوو دیگه. حالا بیا. نه، دیر ایبو اصلاً. ما اصلاً حاضر. نه. گفت، نه. همو اوسو، بگم، ها، ها. که تمام کنم. ما به جای گاز. ها، خیر داره، گفت سفره‌ی گلریزان دادن سی، ولی نداره بردنش. یه سفره، گلریزان دادن سی. ها؟ نه، راست. نه، نه، گل. براوو. اسماعیل. بابا. بچه، بیو، بیو. آها، شا بکرم. 1، 2، 3، 3. خب، برو، برو. بری. این بکرم، این بکرم. بری بکر، بری بکر. ها؟ چه؟ دیگه، دیگه، دیگه. مان. زارو بقی عرضه. سی، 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 سی. هاتی سیسنی ایتی، ها؟ دیگه، دیگه کشتی. مان بیا، مان بیا، مان بیا. چیان، سی سی، سنه چیان؟ سی کو، سی کنین. ها. راضی، راضی. چیان، چیان، چیان؟ بکر. اوه، تبلو، تبلو، تبلو. بیا تعبرهمو، بیا تعبرهمو، کوتم. هی، هی. تازی. بکی، بکی. ها. والا برو بالا، والا برو بالا. اسماعیل، واسا. اسماعیل، اسماعیل. مان. بیو، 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 بیو. شو به راس، به راس، به راس، به راس. دو بانیه؟ راس سینی برو، دو، بیو. فخین یا ربن تبوش بیو. یا والا، یه ثانیه میدش کنم، نه، دوی، دوی، تو خوی نه. ها. خب، مو بسته شبره. ها. یا مو. تازه مو گون داره، گون بجز. ده، ها. ای چه گون داره، ها. گون دو زردشی. اما بودا خیلی زنی یه گوش که با. چیان، چیان، بیا، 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 بیا. نه، حسن، حسن، بو مره تاسی. اسماعیل، راضی، راضی، دست ده، کر، راضی، داخل، داخل، راضی. راضی، دسته، به بیک. گاشی، گاشی. بیو، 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 بیو. مامان، وا گوری خیر بیا. راضی، اسماعیل، بسه. لازمه، ها؟ نه، نه، نه. نه، ای کر، کر. حسن، بسون نه، مکن، مکن. حسن، بسون، بکشون که افسار. سی سی، های. بو، ماما، دو، دو، دو. چینه، چینه، چینه. سی مو بیا، مو. بیا، کیچ، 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 بیا. سی کن، سی مو، سی مو. نه، بخیر، بخیر. چینه؟ مکن. Buştey mor, buştey mor, buştey mor tab xeş, buştey mor, buştey mor, buştey mor tab xeş. مامی دست نه، خراب شد. جایزه، معلومه، چون بخوابی حسن. بره خوبی. هنا جو هات، چون خاله، معلوم. لازم، یه بوسترش بند. مثلاً سر بی دارم نیه، چه بند بهتره. زیان میخوره. باز مو نه خشکه، خشکه. ها، نم داره. زیاد میشه دیگه. نرجس، بشین که همه توی چشمشون نزده. ها، نه. همین اینجا تا 5 روز، نه، اینجا. قد مو با هم فلوتون کردشونه. بزن نه دختر. نرجس، نرجس، بیا، بیا، نرجس، بیا، بزن، بیا، نرجس، بیا، نرجس، بیا. نرجس، بیا، ای بابا. تش، تش، تش. نرجس، برو، نرجس، برو بگیر، بیار. براوو. ها؟ ها. آره، میتره میزنه. تیغ ایبونی خوخه. نه، تیغ. مانش مکتوب، نون و تزین، تا من کوچه، نه سره، بسه، نیره کورا. بس، همو. اما کوباله هینه. خوشه. نظره بگن، یه لیش شکون دایه. برادر، نامی نه؟ زور نیکنی. و برادر جپو، خواهش بگه بام دسینه. ها. همو خوبه، همون بیا بنویسه. نه، بار اگه اون با هست یا نه؟ یه چی نه؟ خا. خا، خا. همیشه در برادر خمونه بگه که برده، رولی، برار دا بیار. یه برین، خوب. همیشه پایگاه نیا و خود بودا بخون. اینه می برادر. اینه می زل. قربان، خوش نیست. بهتر، بهتره. ایسه ایما بهتر همی تازه کوی ورده. بیچاره میرزا، برادر، او گریه و بیا، اسمش چه؟ یعنی اسمش تا آن بیه. یه سبب چه؟ فاطمه. جون. بزن، چرا فاطمه، چرا فاطمه. بیا. ها؟ جون، جون، جون. چکارنه؟ تعبیر ابری بودن چه چی، چی، تازه هم. من، بیا، بیا، بیا. آهو یا جلو میخوام. با نه میخری. من تازه ماه. نه، با نه، نه. میخوام باش. نه، بخواه شو بیا. نه، من نیخوام. دقیقاً، مکو. اصلاً حال روز یه وقت ناراحت. صدا نکن. بگوت ای مو بی. تازه نه 13. نه، گوشی نیکنیمو. تو خیلی خوش کردی، به خدا. این شخص گوشی بیا، بیا سرم، یه خوش بیا. ایا شوی میدی تا صبح.